एंग्है नामे बुधराम उराँव, बिरसा नगर जुरिया, और एन फौजी पुलिस ग्रुप तरते ऑन ड्यूटी नू रअदन, और एंग्है आयो बाबा, भाई बहिन, बरचका ददा बगरो होरमारिन एन एंग्है जियन तरते ओंगोतिम जय धर्म बअदन। तो ई समय नू एरते हुए बहुत कम समय नू बआ बेद्दन का नम्है समाज इन्ना, नम्है समाज नू बहुत तो ददा बगर या भाई बहिन बगर काम नना गे सुरु नंजकानर, लेकिन कुछ मतलब कुछ कमी चलते नम्है समाजन आगे तरा आगे गुट्ठी होआ पोलदत। तो आ सब चीजन एम एरते हुए मिट्टा फौजी पुलिस ग्रुप कुल्लकर रअदम, काल के नाम का मानसिक और शक्ति करे नाम नना बेद्ददत, लेकिन नम्है आर्थिक कमी मनी का तो ई कमी नुम दूर नना खतरी एम ओन्टे ग्रुप कुल्लकदम और ई ग्रुप के माध्यम करे में हर पद्दा पद्दा नू नमा गे जे भी सोच विचार, जे भी कमी लग्गी नमा गे, नमा गे छोटे छोटे ख़द्दर के पढ़ा लिखा गे स्कूल मा रई, या बेचा नला गे अखड़ा मा रई, ओक्का गे धुमकड़िया मा रई, एन्ने लेखे सोच विचार एम इयद नंजकम के ओन्टे ग्रुप कुल्लकदम। और ई ग्रुप के माध्यम करे में अगर नीम अपन कीड़न, अपन कमी तेंगोर होले आ चीज नमा गे पूरा मनो कालो। तो अदिन हिका से तेंगना रई कि नम्है जैसे कि पद्दा नू अजीत ददा रअदस, एन्ने लेखेम जे धर्म गुरु नर आरिन नू तेंगा, तेंगते हुए नम्है जे शिवदल ददस, आस दे बात अड़सो, आस अड़सो होले ग्रुप नू नम्है बात अड़सो, और अन्ने लेखेम नाम आ चीजन पूरा ननो। तो शिवदल ददा बाचका चास कि 2 मिनट नू निमा गे हुरमी पैसा अड़सो कालो। आदि का अड़सो? एम तो बहरी रअदम, लेकिन असा सोचना कि इदी ओन्टे बात है कि अक्कुन ता जमाना जे टेक्निकल जमाना रई ना, अक्कुन एनो चलाबअदत, गूगल पे चलाबअदत, अन्ने लेखे निमा गे आ पैसा पूरा मनो। तो नीम अम्बा सोचा कि कोई नेता या कोई दलाल या कोई राजनीतिक वालर हिकनर, एन्ने लेखे अमके सोचा, एम बस ओन्टे नम्है समाज की कीड़ा वाला भाई बहिन बगर हिकदम। तो एन बग्गे कत्था मा बअते हुए एन एहम बआ बेद्दन के होरमा आयो बबर या भाई बहिन बगर होरमर समाज के लिए थोड़ा बहुत भी सोचा और आगे तरा काना की कोशिश ननके। नीम बात करे सहयोग चोरते, आर्थिक करे सहयोग नना गे तैयार रअदन। इन्द्रियम भी चीज कमी मनी आबके नीम जरूर से जरूर तेंगके। असन एम सहयोग नना गे तैयार रअदम और इसन एंग्है कत्थन मुंजते हुए होरमारिन और ओंगोन तहे दिल तरते जय धर्म।